Rimchaksoa sakantikon ia gital video-na, unigimin da·alba na·simangna video mingsa ra·bataha. Unigimin ian reaction video ong·a. Unigimin na·simang sani video-ni chanchina, bolo, unigimin na·simang thumbnail aro title-ko niken ma·sigen. Sani channel, sani git, na·simang ma·sigen mo. Unigimin na·simangna anga request ka·atna gita skenga. Na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, full video-ko nina skgenchim ong·ode, bisongni channel link-ko anga description box-o on·atgen, unigimin na·simang check ka·e re·angna gita man·gen mo. Re·angemina dakchakna gita man·gen. Uni gimin na·simang angni channel-koba namnikgenchim ong·ode, like, share ka·na gualnabe aro subscribe ka·bo mo. Na·simang support ka·atbo, angaba maina na·simangni support-ko nanga mo. Na·simang support ka·atbo, na·simang support ka·jagenchim ong·ode, A·chikska A·chik support ka·jagenchim ong·ode, an·ching dal·rona gita man·jawa mo. Unigimin da·o an·ching betbet aganbija, an·ching video-ko start ka·na mo. Ro·reng ba·rengna rongreng, pini ro·wasangchi reng, mittang bimangchi jengjeng. Sujokbina katokde bimang pegang